Илягьие гьувна хизанна мурад. Аллагьыке кьисматлы гуьндо Гуьлмурад. Гъу ихьа йизна метлебий мурад. Хылен хава гьини ишин ярашу. Ушахнанкъа ашкар хъыхьа йигъын гьунар бе. Жан дафтарейкъа заман бе. Халкь этмеги гьажоб иман бе. Суфрайкъ авхъу хаван ярашу. Дакке зегьмет гьаъу гъу хер хъихьесва. Миллетни арайыл инсан ихьесва. Гъуна хьинне игит, мерд дих ихьесва. Имамна оляду кубун ярашу. Не нижат ишеехъа калле абатчы. Устадни дафтарна ярпагъ сабатчы. Гьалалынчина иессий гешор шабатчы. Таммызни хизани гьекӀен ярашу. Ишылхъа гьавас гучера хъийкӀа. Достани, гьамбазни хатра хъидийкӀа. Юджера Аллагьни оьлкейра ийкӀа. Хъижалагий къуйни достен ярашу. Гьакъикъат даккика гьалалгъа откун. Муъмин чожука саждае откун. Гьарын саваб малаикершиз откун. Дакке, едее овайинчин ярашу. Йигъни зегьметика аляву вубан. Мегьрибан бабика саждае чубан. Вика хизаника гьамиша юбан. Хавахъа эжел гяккан ярашу. ЙикӀ таммызда йигъын Аллагьыс аян. Напс таммызда йигъын Аллагьыс аян. Гуьжуьне яхъ авкъе яна касу ян. Зале ацӀан иман йигъы ярашу. Гьегер шикан гуьруьш хетта жус ыккан. Дуьзвална дуьньяйын хетта жус ыккан. Ушах Аллагьын аманат, хетта жус ыккан. Кьибле йылхъа сакӀы динын ярашу. Даккини, едини гьуьрматын ишигъ. Чубишни муьгьуьббатын гитхьуйн ишигъ. Таммызни сифатын ачухун ишигъ. Йичебишни вегий мыкӀы ярашу. Илягьие вас йикӀен сакӀы гьилесын. Аллагьыс ибадат ле дешин гуьлесын. Зале ацӀан, даккин борлукъ гьилесын. Элияр оляду гимын ярашу. Мажлисни арайыр дуьшуьнже хетта. Къанажагъ, марифат ацӀалыд хетта. Тай-тушни арайыр сабырыд хетта. Ихтилатын, суьгьбатын, гафын ярашу. Аллагьыл гьаъарзун ва аманат. Илягьие гьивуяжас гъуьнизин къанат. Уьмуьр хизаныка уфтан басанат. Аллагье гьувуйни пайын ярашу. Зас ыкканангьыд гьеште ихьайн. Даккин дилег гьеште биккыр ихьайн. Шаирин йикӀ гьеште рагьат хъихьайн. Геп кьасни мавлидни жила ярашу. Шаир Юсуфали эхи ворна шад. Югдани вакӀа улугъанчин дад. Зы ле ка ихьай, йикӀ шока мад. Уфтанни убайыл хавал ярашу. Сагъол, Аллагье сагъана. Гьеп хъа кете. Шадбабы кен, бир Аллагь, я Аллагь.